Sirké okumé? O, notun motuna? Ek hopta kindo. Hello, Mising appíng kumasung, welcome back to my YouTube channel. Silo nolu ako jonai sok appíng kumríksudung. Silo ngolu, ngola putul be. Buro ngolu anja Nava Naresh sirlok okumo gíyé. Appíngé kinnungai opa video sém ngo koron modosin, oroka YouTube, Facebook appídoto lennai dung Nava Naresh sirké bikoy, émda ngo ako luten ma ngara gom démbum. Oka nolum ngo silo okol Nava Naresh sir buluk ukum dekai yé, karon ngok video monamsin ajjo deri kang. Ngok in deko problem dungai, exam sexam bila ajjo deri kang. Émda kosin nolum ngo silo dekai pa Nava Naresh sirké notun ukum dém, oroka jodi Nava Naresh sirmé ríksumílo ajjoko nolum ngo, sirké bikoy ajjoko taiyé. So, al doka video sémbung. Sé kato sirké ukumo gíyé. Bíngolu silok betlak ríksutoma, buro. Contact pana mai agot ngo. Contact pana mai. Oka sé notun ukum modung. Aidung ya appíngé? O. Sé sirké ukumé? O, notun motuna. Ek hopta kindo. Nolu okuké? O. Tapi na, sir bí okon ludagan ya? Sir bí na? Guwahati. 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 O, kumi kumi. Gan recording. Gan recording na. O. Sé kato, sir bíké ukum modung notunpé. Sé, o, kabulu Mising Artist Association motagai bala notunpé mobitagai. Buluk ukumpé mo. O, sém sék sék mobidung kinpo dangne. Sém na, ukum sém. DC. O, sé appíng ngotan mil modu na notun ukum sém. O. Saki bona, sirké dilo de. Misa mora nohoy? Misa mora. Kupang mane poisa enten management de mindu na. O. Oroke pasot mane DC loke aek bona poisa de. O, ongoton no okko mobi bona ayo pa. O. Ongoton council bona. Ya, seko na ayo mobimílo lagi. O, member, member, tight nokori. Barang dupo tapung. Mola ngolu ako ebarko gílai kulai lo. Sirmé silo ríksutoma. So, silok video golo mopé lagi bo. So, silok video kapé kato appíng. Eko interest toma, sorry. Émda gom kabo kamílo like langka, subscribe talang, karon silok video sé interesting toma, sirmé ríksutoma, sirmé ríksutoma, aipé mo aipé. So, gíkang silok agom lupé bo. Sirké okum sopé gítagai émpé sirmé ríksutoma. Gílai lo. So, sirmé ríksukumílo kangkano bo video mo yéku. So, tata bye bye. Silok agom video sé. Tata bye bye. Mising réngam írroi. Mising rekam. Roi.